Na ndadi si anu re, gaga ndai caru doho, tu'u lalo, ndawi lalo hana bai rau, ndawi lalo karuku re. Mana dia? Ma to'i ede na? Iyo ni, pede sambia ai edere tau lepas di lalo sia re. Lepas lalo di Taro ya botol lalo de. Mboto utu. Uta la. Oh, banyak tahan ya, saat itu. Bulan 11. Buka. Iya. Sisa ya. Iya, bulan, oh, meto i romo re, di romo makori romo. Iya dah. Tidak sepo ini, apa sih lagi coy teh. Sehat. Tinggal rungku ngoro kide, langga ku semporo de. Iya, itu saya beli. Rungkul dia tuh. Udah betul, ya, saja. Lowi ba usia re, ha, bila disrangge ke meno coba. Nah. Nah, tapi de, cina. Nah. Kurang. Kian, kian ni. Au, kain le ko. Ai, kain anu ke mana? Terminal kali. Hah? Terminal. Nuntu coba ke. Nuntu coba ke. Oh, nuntu ya, ora kade, jo. Ke nami e baru anu ke de, caru uta e. Hah? Aro leke. Jadi, ke bunga puka uta re, be mana batu. Ae de. De, nami bau praharu de. De, cop caru ke. Iya, iya, iya. Caru ngara ke. Pura-pura uta. Iya. Be mena, pura mena uta ke. Mai pala lumu ka, penti.